ए बहिनी, ये जान लियो बहिनी, हमार आई गइस दौरान, हमहू होइ गए हई गदगद एकदम बहिनी। हाँ, इतना खुश होइ गए हई, का बताई। अरे बहिनी, कहे के नाई चाही बहिनी, अब हमार राम का राजी आई गए बस। आ ठंडी मा त आई गइस देवरनिया, ये जान लियो, और हमारे जियरा छुट्टी मिल गए बा एकदम, ये जान लियो बहिनी। 10 घड़ी सोई बहिनी, आ उठ के तो को खाइन करात, फिर सोइन करात बहिनी, ये जान लियो, मजा बा ये ठंडी में हमारे, एकदम मजा। छोटका, ए छोटका, ए बहिनी, आओ, तंची दलिया में हींग लगाए दियो। गोड़ लागी जीजी। बनी रहो बहिनी, बनी रहो, दूधो नहाओ, पूतो फलो, वैसे खुशखबरी दियो जल्दी से। हाँ, यही ठंडी में। आ बहिनी, घर परिवार का मिलाए के राखो, खुश रहो बहिनी, तुहू सबका खुशी से राखो। का आई जीजी, का खातिर बुलाऊ है? अरे बहिनी, हम ये कहो कि हिंगिया लगाए दियो। हाँ जीजी, काहे ना लगाउब? जरा जाई, का जानी केकर फोन आई गे। हेलो, हाँ बड़की जीजी, नमस्ते जीजी, गोड़ लागी। अरे बहिनी, नमस्ते नमस्ते, खुश रहो बहिनी, दूधो नहाओ पूतो फलो। हाँ, अब तो गोड़ फैलाई खाइन के बाटे, दौरानी आई गे बाटे। अरे पूछो ना जीजी, पूछो ना। अरे तो हम ये एकरे ताई फोन करे हैं ललका कि हम आवत हई देखे तोहार देवरनिया। अरे जीजी, हमार देवरनिया कि तोहार देवरनिया जीजी? हाँ आओ, काहे ना? हम तो कहते हैं बहिनी, आओ जीजी। हाँ, कब से राह लखत हई, अभी जीजी नाई आई, नाई आई। आ तू अभी तक दिखाई नहीं पड़ी। आओ, आपन रहो यहाँ आई के। हाँ, तोहरा देवरनिया तो आई कि हमारे यहाँ ते आओ, गोड़ मिंजाओ, खाए बनाए, खाए पिया रहा, बोलो बतियाओ। हाँ। अच्छा ठीक बा, ठीक बा, आवत हई, त रखा थई फिर। हाँ, ठीक बा दीदी, रखा रखा, आए के तो बोला बतियावा जाई। ए बहिनी, बड़की जीजी आवत यहाँ, आ जा तैयार हो जा तंची और, हाँ, आ कमरा में बैठो, कुछ करे के नाही बा, जाए के कमरा में बैठो। आ एक बात और सुन लियो बहिनी, हाँ, तू हमार देवरानी हुआ, जानत हऊ? हाँ, दूसर केउ जेठान नाई बताई, लेकिन हम बताए दिए थे। केहू के सामने बोलू जिन ज्यादा। हाँ, जवन कहिहे तवन सुन लिहो। आ बहिनी हो, तोहसे सबही लोग बड़ी है, हमसे बड़ी हुए, हमार जेठान हुए सबही जनी। त सबका बड़की माई, चाची, बहिनी कह के कई जान बूढ़ा आवे, त उठ के तंची गोड़ वोड़ छुई लिहो। ठीक बाटे? हाँ, आशीर्वाद अबे त मिली। ठीक बा जीजी, ठीक बाटे। और एक बात बहिनी, गठियाई लियो गाँठी, हम मुँह के तंची भड़भड़ही है, त ज्यादा बोले चाले का कही है, त ज्यादा बोलियो चालियो ना। हाँ, ज्यादा सुने के कोशिश करू, ठीक बाटे? और एक बात और बहिनी, जब हम देखाओ घूघूट उठाए के, त आँख मून लिहो। ऊ काहे जीजी? अरे बहिनी, ऐसे ही का आँख नाई खोले के चाही। हाँ, मने हम जहाँ जाई थे तहाँ देखी थी, ऐसे हम ताकब दुल्हन का तो वो ताकी टुकुर टुकुर। त बड़ा मनई बगल मुँहे बनाई कहा थे, बादे में कहा थे कि बड़ा कुल पतवा बड़ी वैसन बाटे, टकर टकर कुचकुचवन खान ताकत है, अबहिने चकमक दीदा बाटे, आगे चल के देखो का करत है। तो यही खातिर कहा थई कि आँख बंद करे रहो। त जीजी, अगर हम अखिया बंद करे रहब, त उनका हम कैसे देखब? ए बहिनी, यही रहे के बा, जिंदगी यही बीते के बाटे। हाँ, का नाम के? आ बहिनी हो, देख लेबू उनका। अबहिन जवन कहा थी, तवन सुनो और करो। ठीक बा? ई गाँव के रीति या बहिनी, नाई बड़ा बेइज्जती होई। अपने घर के बेइज्जती तो जान लो अपन बेइज्जती। ई खातिर हम बताइ दी थी। हाँ, नाई तो जानत हो, दूसर केहू जेठान नाई बतावत ई सब बात। तो ई खातिर बतावत ही, जाओ, जा तू अपने कमरा में जाओ, तैयार हो। अच्छा, ठीक बा जीजी, जाइत हई। ए बहिनी, अगर यही है ना, सबही के नमस्ते कइ लिहो, हाँ, हाथ जोड़ के, आ पानी पूछ लिहो, हाँ, खाए के पूछ लिहो, सबही पूछ लिहो, ठीक बाटे? काहे जीजी, तू ना पूछबो का? अरे मने हम तो पूछबे करी थी हरदम, अब तू पूछ लिहो। हाँ, नई नवेली पतुआ हुआ, यही से मने जानी कि संस्कारी है। हाँ, गुणकारी मिली बा देवरनिया, काम धंधा संभाल लेई, घर दुआर देख लेई, ई खातिर कहत हई। अच्छा ठीक बा जीजी, ठीक बा। ललका, ए ललकी, ललकी रे। हो देखा, आ गया है, आ गया है। अच्छा, सही से बैठ जा बेटी, सही से बैठ जा। अरे जीजी, आ गए, अहो भाग हमारे जीजी, हमारे घर धन्य हो गए जीजी, तोहरे पधारते। हाँ, इतना दिन से लखत लखत जीजी, आज दर्शन मिल गई। अरे ललकी, उ सब छोड़, ई बताओ देवरनिया सही बाई कि नाई बाटे? हाँ, चरफर वरफर बाई, बोला चाला थे कि गूंग गत्तर लैया है इस। अरे जीजी, कहे के नाई चाही जीजी, बहुत टपाका बोलत है ये जीजी। अरे जंतु नहीं जीजी, नैहरवा से भैया फोन करे रहा, आ कहिस कि बहिनी हो आवत है या नहीं। अरे जीजी, धई का हड़काई दिहिस। हाँ, अबहिन नाई आवे के बाटे, अबहिन नाई आवे के बाटे, अबहिन हम आउब ना, जब हमका आवे क होई तब हम फोन कइ दियो, तब आयो लिया लइ जायो। अबहिन जिन आयो। हाँ, एका जान लियो, हमार हियाँ जठान सब नीक नीक ही है। हाँ, जे जनी है सब ही, हमार घर परिवार बढ़िया बाटे। हम अबहिन आउब ना, हमें वहाँ से ज्यादा सुख बाटे। अरे जिज्जी, धइ के चहटियाई लिहिस एकदम से। इतनी बोलका यहाँ ललका, त तहार का होए? मान लो अबहिन जठान जठान करती हैं, अबहिन कइ के खवाइबू तू 2-4 दिन। आ तइ के जब नैहरवा वाले का नाई छोड़त बा त तोका उठियाई? एकठी राय दियत हई ललका, एका गठियाई लियो अपन अचरा। हाँ, एका जान लिहू कि घरे दुआरे के जवन चाभी के छल्ला बाय, ओका त हाथे में नाहीं थमायू। हाँ, तू हयू बड़ी वैसे हऊ, तोहरे समझ नाई बा, यही के मारे हम बताए दीत हई। हाँ, अबहिन ऐसे चाभी के छल्ला ना दियो घर के, नाहीं त एका जान लियो, ना घरे के रह जाबू ना घाट के। हाँ, तहार बुढ़िया बहुत सतरंगी बाटे, आ कहूँ खियल खियल गए ना, त फिर मंगते बीती, एका जान लिहो। त का करी जिज्जी, का करी, आखिर कौनो अकिलिया बताओ ना। कवनी औरत या ई मोट के भैंस यस कई बाटे, पहुँचते ही हमरे घरे में आग लगावत बाटे। अबहिन जितना कहत ही उतना ध्यान दियो कि घरे के चाभी, हाँ, घरे के कौनो भी चीज हाथे नहीं लागे के चाही ओकरे, इतना ध्यान दिहे रहू, बाकी आगे हम सिखाई देब। चलो अबहिन बैठो, हमका देखाओ। ठीक बा जिज्जी, ठीक बा। अरे अब तो नहीं जिज्जी, बैठा, बैठा जिज्जी, बैठा, पानी दाना पिया, आओ बैठा, गोड़ धरी अम्मा, बैठा, आओ। आखिर नतैया आई बाय तोहार, हाँ, बैठा, बोला बतलावा नतैया से। दूधन नहा पूतन फला बच्चा। हाँ, नतैया त देखइ आइन हई। पहिले तोरे सबन से सुख करेउँ, अब नतैया से सुख करब। हमरे किस्मतिया में त सुखइ सुख लिखा बाटे, हाँ। चला अच्छा जिज्जी, चला बैठा, बैठा जिज्जी, चला जिज्जी आओ बैठा। हे जिज्जी, एक ठे बात बताई। अरे, जब ये आई है ना, राम धै जिज्जी, जतनी गहनवा पहिन के आ रही, सगरो गहना उठाइ के हमका दइ दी जिज्जी। हाँ, कहत रही, "ये बड़की जिज्जी, लिया, रख लिया।" हाँ, रख लिया। त जिज्जी, हो जानती हो ना, ज्यादा तीन पाँच करिहैं ना, त आधे आध गहनवा ना, बांट दियो। आइ गइ मुँहे कौनी माछी, सगरा त हमरे हथवा में बाटे। आ बूढ़ा के बाय, या नहु के बाय, हमरो बाय, आ केहू के बाटे, कुल के हमहिन धरे अही मोड़िया के जिज्जी, हाँ। अरे तब तो बहुत बढ़िया बा, बहुत बढ़िया बा तब तो, तब तो तोहर चानी बा ललकी, चानी बा, ये जान लेहिस। तब का जिज्जी, हमका कम थोड़ी न जाना। हाँ, ठीक है, बताइत है तोहार, अबहिन न, एक आध दुइ दिन रुको, फिर बताइत ही, या तो तुहिन घरे का रहबू, या तो हमहिन घरे का रहब। हाँ, अलगौझा बिलगौझी न कराइ दिहा ना, तो कहू का तू। आ जिज्जी, आ चला बैठा। अम्मा बैठा। ए बहिनी, सबके उठ के गोड़ धइ लिया हो। अरे बहिनी, सबके उठ के गोड़ धइ लिया। अरे नहीं, नहीं, ये ललका रहइ दियो, ठंडी में परेशान ना करे, बैठी रहइ दियो बिटिया का, बैठी रहइ दियो, बैठी रहइ दियो, दुलहिन का रहइ दियो। हाँ, गोड़ वोड़ ना, बस ठीक बा, आशीर्वाद बा बहिनी, दूधो नहा पूतो फलो। हाँ, सब सुख शांति से घरे में बनाए रहो, सही से रहो बस। आखिर में यहीं तो रहइ के बाटे, जब मर्जी तब गोड़ वोड़ धरबे करिहे, अब जिंदगी गोड़वे ओड़वे धरे के बाटे। हाँ, मीजे के बा, खूने के बा, धरे के बा, बनवे खवावे के बा, और का करे के बा? अरे नाई बड़की जिज्जी, तोरे सबन के गोड़वा न धरब त केकर गोड़वा धरब? हम गोड़वा धरब सबके। हाँ, तोरे सबन आखिर बड़ी बड़का हो, तोरे सबन रस्ता न बतावत जाबा, जौने रस्ता बतावत जाबा वही रस्ता त चले के बाय हमका। हाँ। अरे रहइ दिया दुलहिन, रहइ दिया, बस ठीक बा दुलहिन। हाँ, कौनो बात नाई बाटे। धरा गोड़, जिंदगी गोड़ धरे के बाटे, का हमरे सबन भागा जात हई? अच्छा गोड़ धरत हई जिज्जी, अम्मा लोग। खुश रहा बहिनी, खुश रहा, दूधन नहा पूतन फला। आ बड़की जिज्जी तो पहिलेन ही आशीर्वाद दे दी, अम्मा तू दिया हो आशीर्वाद पतैया के। पतैया नाहीं माई, नतैया है, नतैया बूढ़ा के। हाँ बहिनी, जिया जागा अम्मर रहा बहिनी। हाँ, दूधन नहा पूतन फला, घर म सुख शांति लाए रहा, बनी रहा, लच्छिमी तोरे निवास करे। हाँ। जिज्जी बहुत सामान मिला बा, ये जान लो जिज्जी, पूरा घर भर गया बा जिज्जी सामान से। जौन बेडिया, सोफा, का अलमारी, का गाड़ी, सगरा जिज्जी, अंगूठी, सीकड़, प्लस 1 लाख रुपया कैश दिहिन हैं जिज्जी। ये जान लो बहुत सामान दी, हमार पूरा घर भर गया बा जिज्जी, ये जान लिया। अरे त का भय, दिहे हैं, अपनेन का त दिहे हैं। हाँ, घर भरा रहइ, अच्छी बात है बा बहिनी। देखा ललका जिज्जी, जवन दिए सब सामान देबे लेबे करी ना, अगर इन्ना दिए होतिन ना, तब्बो जान ले कौनो बात नहीं रही है। हाँ, बस एक बात जान लिया ललका जिज्जी, जवन देवरान दिए हैं, देवरान बहुत सुरेमन दिए हैं, ये जान लिया। हाँ, बहुत हंसमुख दिए हैं, बहुत सुंदर, बहुत सुरेम दिए हैं, ये जान लिया। बस एक मनसा बहिनी हमरा पूरा कइ देतू त बड़ा बढ़िया रहा। छोटका, एकाठी गीत गवनई गाय देतू त जान ले जियरा गदगद होइ जात और ज्यादा। अरे जिज्जी, काहे ना सुनाउब, काहे ना सुनाउब जिज्जी? पानी वानी पियत जाव पहिले। हाँ, खाना पीना बना है, खाव पियो, सुनाउब काहे ना गनवा? अरे बस ठीक बा बहिनी, पूछ लिहू जान ला, बहुत बा बहिनी, बहुत बा। अरे तुहूँ बैठ जाव ललका बहिनी, तू तो देवरान पाइ के एकदम बैठे के नउवे नाई लिया, तुहूँ बैठ जाव, बूढ़ा के बगलिए बैठ जाव। अरे ठीक बा जिज्जी, दिन भर बैठिन तो रही थी, चुंगरा लाग जाता, बैठो बैठो। सुनाइ दे बहिनी सुनाओ, ये छोटका सुनाओ, गाना जिज्जी क सुनाइ दियो। हम तो कहत ही बहिनी, छोटका एकाठी सोहर ओहर सुनाइ दियो, और ना हुआ सोहरवा सुनइबू, कवन भगवान के कृपा से साले भीतर गोदियो भरि जाए तोहर। हाँ, नहीं त एका जान लिया बहिनी, जेका आशीर्वाद दी थे ना त फिर ओकर आशीर्वाद फलित रहत है। अरे जिज्जी, जब हम आए रहन तब सोहरवे सुने रहू तू, अउ छवे महीना ना बीता, कलुआ होइ गए है जिज्जी। हाँ। माई, उ भतारकाटी केहू के सामने से कहू ना। 6 महीना मा कवन के तहरा होइ गइन रे? नैहर से लइके आ रहिस का? अरे जा जीजी, हमरे गौंवा में तो एक मिला के 90 दिन मा होई है, तौन ओकर नाम 90 दिनवा रह गया, हम तो 6 महीना ढेर बताइ दिहेन। माई नहीं कहे, 6 महीना पिन के तहारा भए, पूरे पूरे 9 महीना भा है कलुआ। सुनाओ बहिनी, तू सुन, अब गनवा सुनाओ, इनके सबन के ना बात कही, ये जान ले हंसी छूटे रहा था। सास का मारे कुचरी, ननद का मारे लाठी, सास का मारे कुचरी, ननद का मारे लाठी, देवरनिया के झुंटा उखार, हमरे घर ललना भयो, जगदम्बा के कृपा अपार, हमरे घर ललना भयो। नच गाओ रे सखी मिलु जुली आज, हमरे घर बाबू भयो। नच गाओ खुशिया मिले आज, हमरे घर लल्ला भयो। अरे ललका, संभर के रह्यू, देवरान त जैसे एकदम हरहट पाइ गए हउ तू। नहीं तोहर छक्का त छुड़ाइन देई। हाँ। अरे जीजी, जब ई आजै से गावत बाटे कि जेठानी का झोंटा उखाड़, त इहे जान ले, त फिर इनका त होइ बीती, अब होइ बीती जीजी। अरे छोटका, कौनो गमकौआ गाना गा, जेने से गमक जाय एकदम। हाँ, तनी तड़का मड़का लगाइ के। हाँ? याद कर जहिया कुंवार रहली, पियवा से पहिले तहार रहली। अरे याद कर जहिया कुंवार रहली, पियवा से पहिले तहार रहली। आ देहला रहला जवन मोबाइलिया के ले जा, मिले ना आइब तोहसे हम कहतानी राजा। याद कर जहिया कुंवार रहली, पियवा से पहिले तहार रहली। अरे ये छोटका, चुप हो जा, चुप हो जा दादा, ई जे सुने का कही गाँव देस का मनई, चुप हो जा। अरे दादा, ई गाना ना गावा, ई गाना ना गावा छोटका। ए जीजी, दूसर सुन लियो फिर। हम कुंवारे में गलती त कैले बानी, बाकी एक बेरी, बाकी एक बेरी गंगा नहैले बानी, बाकी एक बेरी गंगा नहैले बानी। ए जीजी, बढ़िया लाग गनवा? अरे बहिनी, एतना बढ़िया लाग ना कि केहू खवैयो नहीं मिलिस, कब लंपत होइ गई। बढ़िया करे, बढ़िया गाना सुनाएउँ हम तब तक।